Fakaalofa lahi atu, ko au ko Losana Sioneholo, ti hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua tolo atu ai e tau tagata ki Halamahaga ke lata ia mo e aho futi matini he tau nei ke he fakamanatuaga he 51 tau he pule fakamotu. Ko e aho futi matini foki e aho ke manatu a lautolu ne kamata e fekau mo e fakamooli he tau 1974. Ko e fakamatalaaga he Palemia ke he aho futi matini he tau nei kua fakavē ke he fakamatapatu manatu ko e Magahala ke he Monuina. Tuga e fa mahani kua o atu oti e tau tagata, tau lilifu he Fono Ekepule, ko lautolu kua uiina ai mo e tau hukui mai he tau fakatufono Niu Silani, Ausetalia, mo e motu ko Iapana. Hoko atu foki e Palemia he taha magahala ko e lilifu ko Mr Young Vivian. Ko e Fakatonu Fono he Fono Ekepule lilifu Hima Douglas mo e haana tokoua, Mrs Patricia Douglas, ne tali atu a lautolu. Kua tata atu ke he tau magaaho ke kamata, o atu ai e tau lilifu ikipule tokotolu, mo e hoko atu ai e lilifu Palemia Dalton Tagelagi, to kamata ai e tau fakaholoaga ke futi matini. Ko e takitaki he fānau fifine ko Latileta Nunuale, mo e takitaki he tau fānau taane ko Lionel Pulini mai he Aoga Tokoluga, ne futi e matini he tau nei. Lagomatai ki ai e matakau Boys Brigade mo e Girls Brigade he motu. Ko e tapuakiaga mo e fakamonuina, kua taute ai he Pelesiteni he Ekalesia Niue, ko Reverend Navy Salatielu. Fakavē ki ai foki a Motutefua ke pogipogi. Ko e Atua he monuina, ko e Atua ne fakamonuina ha tautolu a tau momoui. Ka omaoma a tautolu ki a ia mo e fakavē ki a ia. Ha ko e maveheaga he Atua hanei ke fakamooli ke he haana motu to fakamonuina e ia. Tuaga he Atua kua foaki mai, liligi mai mo e fakatupu. E tuaga he monuina kua olatia mo e makona ai ha tautolu a tau momoui, kua takele mau ai ke he motu ha tautolu. Ko e fakamatalaaga he Palemia, kua logona ai loga e tau mena ne kua fahia ki ai e fakatufono. Fakaperitania haana fakamatalaaga, mahuiga e tau manatu kua fakakite ai ke he tuaga he tau gahua he fakatufono. Ko e tau tupe fakamole mo e tuaga he tau gahua fakalaulahi kua malikiti hake he tau magaaho nei. Kua fakakite foki haana tau manatu ke he falu he tau mena ne kua kanau ke he tau gahua he fakalaulahi he motu, tuga e tau momoui malolō tino he tau tagata he motu. Mailoga foki e ia e tuaga he tau hokotaki ke he STEPS, mo e fakamafana a ia ke he tau tagata ke leveki e tau malolō tino, mo e pehē a ia ko e monuina ni e motu ka malolō mo e hakahakau e tau tagata mo e moui loa. Kua fiafia foki mo e patipati e tau tagata he magaaho ne fakailoa e ia ke malikiti hake e tupe he tau fuakau ke he 550 e tau tālā. Ko e tau ke ono aki a nei he tau fakamailogaaga National Awards. Ko e tau nei tokolima a lautolu kua moua ai. Ko e lilifu ko Vaiga Pautama Tukuitoga, mo e lilifu ko Hima Ikimotu Douglas ne moua e laua e fakamailogaaga ko e Distinguished Service Cross. Ko Mrs Ketiligi Saniteli Fereti ne moua e fakamailogaaga ko e Public Service Award. Ko Reverend Haliesa Faitala mo Mr Bill Joe Potiki Oscar Tulevihi ne moua e Community Service Star. Nākai nonofo a laua ke he motu, ko e mena ia kua talia ai he mokopuna ha Reverend Haliesa Faitala haana mo e talia mo e moua he nephew ha Oscar haana a fakamailogaaga. Kua kitia ai ke he aho futi matini. Ko e lilifu ko Mrs Vaiga Pautama Tukuitoga, ke mailoga haana gahua ko e 60 e tau tau ke he faahi fakaako, faahi tāoga mo e tau aga fakamotu, ti pihia mo e faahi politika mo e fakatufono. Ko e lilifu ko Vaiga Tukuitoga, ko e fifine ke ua aki ke moua e fakamailoga nei. Ke ua aki ko e lilifu Fakatonu Fono, ko e lilifu Hima Ikimotu Douglas, kua mailoga ai haana tau gahua loga ke he tau faahi gahua kehekehe. Mai he faahi fakapuloa, ke he faahi pisinisi, mo e talagaaga he fale tali fenoga Matavai Resort. Ke he haana tau gahua ko e hukui he fakatufono ki Niu Silani. Ke he haana gahua ko e ekepule, ti hoko mai ke he magaaho nei ko e Fakatonu Fono he Fono Ekepule. Kua fakamailoga ai he fakatufono he haana tau gahua mahuiga ma e tau tagata mo e kautū. Ko e fakamailoga Public Service Award kua foaki age ai ki a ia ko Mrs Ketiligi Saniteli Fereti, ke lata ia mo e 37 e tau tau ne gahua a ia ma e fakatufono ke he faahi gahua malolō tino. Ko Mrs Keti Fereti, ko e nosi fakaako ke he motu ko Niu Silani. Liu mai a ia mo e gahua ke he motu, ti hoko ke he magahala ne eke a ia mo metuleni, mo e fakaoti haana gahua he tau 2012. Kua mailoga ai he fakatufono haana tau gahua mo e tau gahua ma e maaga ko Avatele mo e Ekalesia. Tokoua a laua ne moua e fakamailoga ko e Community Stars. Fakamua ko e akoako fifine fakamua he motu ko Reverend Hariesa Faitala. Kua moua e ia e fakamailogaaga ke lata mo e tau tau loga, kua gahua ai a ia ko e faiaoga, to fina atu ai a ia ke eke mo akoako, Namukulu, Hikutavake mo Tuapa. Pete ni kua tū e 80 e haana tau tau, ka gahua agaia a ia ke lagomatai ke he tau tapuakiaga he tau ekalesia. Ko e fakamailoga Community Star kua foaki atu ki a ia ko Mr Billy Joe Potiki Tulevihi, iloa oti e tautolu ke he tokologa ko Oscar. Kua fakamailoga he fakatufono a ia ha ko e tau tau loga ne gahua fakamooli a ia ke oko mo e lau e tau veve mai he tau kaina oti he motu, ke he molea e 20 e tau tau, mo e tumau agaia haana gahua mo e matakau Makani Waste Collection. Tuku atu e tau ui fakamonuina ki a lautolu oti, kua moua e tau fakamailoga mai he fakatufono ke lata ia mo e tau nei. Ko e faahi tapu kua mole ne fakamooli ai mo e fakakite e hokotaki fakamua hagaao ia ke he faahi pisinisi he motu, ne fakahigoa ai ko e Business Establishment Census ma e tau 2024. Ko e la ia he fai kumikumiaga pehē nei, ke kitia mitaki e tuaga mo e foliga he faahi pisinisi he motu. Pehē e Ikipule he Tupe ko Lilifu ko Crossley Tatui, ko e aoga lahi e hokotaki nei, ke lata mo e tau fifiliaga he fakatufono, ti pihia mo e faahi gahua pisinisi he motu. Ko e tau fakaholoaga nei ne fakatupe mo e lagomatai ki ai e matakau Asian Development Bank mo e faahi gahua totou numela he fakatufono. Mai he tau kumikumiaga ia, 87 e pisinisi ne fakafitā, mo e tali e lautolu e tau hūhū, po ke 20.9 pasene mai he tau pisinisi oti he motu. Ko e 397 e katoa he tau pisinisi he motu ne fakagahua ai e lautolu 287 e tau tagata. 54.4 e pasene he tau pisinisi ko e tau tagata taane e mau koloa. 45.6 e pasene ko e fifine e mau koloa. 96.4 e pasene he tau pisinisi ko e tau tagata Niue e mau koloa. 2.4 e pisinisi ko e tagata motu kehe e mau koloa, mo e 1.2 e pasene ko e partnership. Ko e laulahi he tau pisinisi ke he faahi ma e tau tagata fenoga evaeva, mo e tau fale kai, ko e 20.7 e pasene. Ko e tau fale fakafua koloa, 17.2 e pasene, mo e tau pisinisi talaga fale, ne toluaki ko e 13.8 e pasene. Mailoga mai he hokotaki nei e mahuiga he tau tagata fenoga evaeva, mo e tau faahi gahua talaga fale, ke he tau gahua fakalaulahi he motu. Pehē e Ikipule he Tupe mo e Faahi Totou Numela, Lilifu ko Crossley Tatui, mahuiga lahi e hokotaki nei, ha kua foliga maama mai e tuaga he faahi pisinisi he motu. Ko e hukui he fakatufono he motu ko Iapana, ko Lilifu ko Ambassador Osawa Makoto, kua hoko mai ke he motu he faahi tapu kua mole, ke fakamanatu e 10 tau he feagaiaga mafola he tau fakatufono ha Niue mo e fakatufono Iapana. Fina atu foki a ia ke he hafagiaga he poko aoga foou ne fakatupe ai he fakatufono ha Iapana ke lata mo e aoga tokoluga. Ko e tau 2022 ne fakailoa ai e tau fakaholoaga nei mo e tau tupe, ko e 287 e teau afe kua fakamole ki ai ke talaga e poko mo e fakatū e tau koloa solar. Tali mai he fakamooli e maveheaga he tau fakatufono ne ua, kua mailoga ai he fakatufono e tau lagomatai mai he fakatufono Iapana. Ko e tau 2019 ne fakamooli he Palemia he magahala nā ko Lilifu ko Sir Toke Talagi, mo e hukui he fakatufono Iapana ko Lilifu ko Ambassador Kobayashi e maveheaga mo e tau tupe ko e 1.2 miliona tālā ke fakatau aki e tau afi mamafa. Ko e tau kua mole ne fakamooli foki he Palemia Lilifu Dalton Tagelagi mo e Lilifu ko Ambassador Osawa Makoto 1.5 miliona tālā ke lata mo e tau fakaholoaga ke fai puipui he tau lekua tupu fakaofo. Tali mai he tau 2016, kua fakatupe foki he fakatufono Iapana ono e fakaholoaga ne fakahigoa ko e Grassroots Human Security Projects, ko e GGP. Taha e tau fakaholoaga ia ne hafagi ai ke he aoga tokoluga. Ko e mahina Aokuso he tau nei, ne tū ai 10 e tau tali mai he fakamooli maveheaga feagaiaga mafola he fakatufono ko Iapana mo e fakatufono Niue. Kua tolo atu e tokologa ke he aho fakatātā he motu, ne fakahoko ai ki Paliati he aho Tuloto he faahi tapu kua mole. Ko e tau fakaholoaga nei, kua kau fakalataha ki ai e tau faahi gahua, Tāoga Niue, mo e faahi gahua fonua, tau akau mo e futi ika. Hanei a falu vala he fakaholoaga ia ke he magaaho he aho. Ke he tau fono, tumau ke foaki mai e tau tupe, ke lagomatai ke he tau gahua pehē. Lahi e fiafia, onoono pihia ke he tau aho i mua. Manatu foki au ke tuku atu e tau fakaaue ke he matakau Fitikanai, ha kua taute e lautolu e tau tau foufou mo e tau kahoa ke fakafuluola ke he aho nei. Kua mahuiga lahi foki ke liu fakamanatu, kua mua atu ni e tau mena kai fakamotu. Local food is best, healthy and nutritious. Ko e aho 16 Oketopa he tau tau oti, ko e aho fakamanatu e aho he tau mena kai he lalolagi, World Food Day. Ko e matapatu manatu ma e aho mena kai he lalolagi 2024, kau fakalataha auloa ke moua e tau mena kai mitaki ma e mitakiaga auloa anoiha. Oue lahi mahaki, oue tulutulou ma haaku Niue. He ha mutolu a tau kavakava, toto, mo e fakauka, kua tatanaki ma e aho lahi nei ha tautolu. Tau fua fonua, tau gahua lima, tau fitikanai, tau talatalai, tau kai lolo kua manogi mai, tau lologo mo e tau koli, tau feua sipote, mai he tau fanau ikiiki, ke he ha tautolu a tau tupuna, mai he haaku a fatuakiloto, oue, oue, oue tulutulou. Lahi ke he tau lagomatai ia, ke he tau tau loga ne kua mole ki tua. Ti kitia ai e maeke ai e matakau nei ke tupu ai, mo e lagomatai ai ke he tau faahi, ke he tau tagata gahua fonua ne manako ke lagaki hake e faahi fakatete moko ke he ha tautolu a motu. Oue, oue tulou, ma tau mamatua, kua maeke ia ke puke ai e 11 e laulau. Tau kua mole valu ni e laulau. Ti kitia hana ia ma takitaki e kautū, e manako ke lagaki hake e tau tāoga Niue. Aia, Koli Alofi, Tamakautoga, Avatele, Bahia, Hakupu, Liku, Lakepa, Toe, Utalo, Ikutavake, Namukulu, Tuapa, Makefu, Aia, Koli Niue. Ko e tau nei kua fai hukui e Fakatufono Niue ke he tau fiafia pule fakamotu ke he tau motu ko Niu Silani mo Australia. Ko e Lilifu Ekepule ko Ricky Makani, ne hukui e Fakatufono ke he tau fakaholoaga pule fakamotu ki Sydney, Australia. Ko e Lilifu Ekepule ko Talaititama Talaiti, ne hukui e ia e Fakatufono ke he tau fiafia pule fakamotu ke he maaga ko Brisbane i Australia. Mo e Lilifu Ekepule ko Emani Fakaotimanava-Lui, ne hukui e Fakatufono ke he tau fiafia pule fakamotu i Okalana, Niu Silani. Ko e faahi tapu nei foki, kua fakamanatu ai e vagahau Niue mo e matapatu fakavēaga manatu, ne pehē mai ko e fakatapunu, ofania mo e fakaaoga e vagahau Niue. Ke fakaoti aki e tau vala tala ha tautolu ke lata mo e pouli he pō nei, hanei e falu he tau ata kua tapaki ai ke he falu he tau koli fiafia, ke fakamanatu aki e pule fakamotu ke 51 aki he motu, mai he matakau Tuapa Uhomotu, he aho futi matini, ne fakahoko ai ke he Halamahaga he aho Faiumu kua mole. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata ia mo e pouli he pō nei, to matutaki atu mo e tau vala tala tutupu faka-Peritania mo ia ko Esther Pavihi, ke he pō Tuloto. Ka e mavehe atu ke he magaaho nei, manatu e aho fakatātā he maaga nā ko Mutalau Ululauta Matahefonua, ke he aho Faiumu he faahi tapu nei, ke ua tolotolo atu ke fiafia auloa mo e maaga nā ko Mutalau. Ko Sana Sioneholo nei kua mavehe atu, nonofo ā mo e monuina e pō.